Suruh ngguling terbalik malah itu deh. Disuruh ngurut tadi tu. Iya, mana yang mungkin? Hidup, hidup. Panjang umur, sehat, sembuh. Jebol mataku. Mana coba? Idak lah, idak keluar idak. Masih cak tadi kan matanya sih. Pokoknya tak matanya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kalau keluar, ku tandai matanya. Masuk lagi, masuk lagi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aduh, Nes. Kaget, oh, no. Aduh, ya Allah. Cik, nah, ngurutnya biasa bae, dah, nah, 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 nah. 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 Ya Allah. Tangannya operasi. Tangan silet. Jari silet itu. Itu ditumbur motor itu yang bengkok, Kak. Sakit, nah. Iya. Gara-gara ngeluarin motor kemarin, nah. Oh, ya Allah. Sampai bunyi kayak gini. Belum diurut? Sudah diurut. Oh, sudah diurut. Tapi sakit masih. Berkali-kali ngurut. Oh. Aduh, ya Allah. Allahu Akbar. Ketak-ketak mampetnyo. Aduh, ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Coba nuker lagi. Aduh. Nuker lagi, nuker apa? Pakai dulu. Tarik nafas. Ya. Iya. Aduh, ya Allah. Sakit nian, Nes. Iya, sakit nian. Katanyo tadi enggak teraso. Enggak teraso katanyo tuh. Ya Allah, ya Allah. Tahan be ya. Tahan aku nih. Hah? Tahan nih ini juga. Iya, tahan lah, ya. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Kaki mau balik lagi, pas sakit. Ada sakit lagi. Kendor dah. Bisa sehari-hari tegak bae. Iya. Istirahat tuh paling jam 1, duduk baru. Oh. Kalau dari jam setengah 7 tuh sampai jam 1, tegak bae. Aduh, ya Allah, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ya Allah, tiap hari ya Allah. Produksi tuh ya? Oh, berapo kilo habis? Ini per kampilan kan, kadang empat kampil, empat karung gitu. Oh, empat karung. Empat bahan karung ya? Empat karung berarti. Gendomnya bae. 100 kilo. 100 kilo. 100 kilo. 100. Oh, berarti yang 25 ya? Iya. Oh, 100 kilo. Itu ibu bae dewek ngaweke? Oh, Anes lain lagi? Aku yang cetak. Oh. Dewek nyetaknyo. Kan ngaduknyo dewek, iya, ngaduknyo dewek, oh, goreng dewek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anes cetak weh. Bebek. Apa? Buat bulan bebek ya. Itu lah, buka lah yang pucuk. Linting, iya, linting. Linting. Buka yang pucuk. Kan bahaso dulu kami kecil dulu kan bebek namanya. Linting. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ya Allah. Produksi manual, linting. Itu tutup lagi kopinya. Dingin lah. Oh, ya Allah. Itulah, Mas, yang kena tumbur giles motor tuh. Yang tadi ya? Oh, ya Allah. Nah. Oh, ya Allah. Siap. Nah, tutup bebeknya. Ini. Apa? Linting ya. Nah, produksi. Habis tadi banyak itu, Ibu. Ngapa dikocek? Iya. Ini, Wan. Iya. Dia lemes, dia lemes. Ini lemes. Wih, banyak nih. Oh, banyak nih. Oh, gigi aku nih, sang. Iya. Bebek itu kan telur bebek namanya itu. Bener, bebek cak itu. Linting. Linting itu yang ini nah, yang kacang itu atau betul. Kemarin nah, terakhir hari Jumat, Mak. Seminggu nak lebaran kemarin. Enam kampil sehari kami jam 9. Ya, untuk kue lebaran. Iya. Kalau lebaran. Harian juga ada untuk lebaran. Kalau harian tuh cak itu nah, lebaran yang kiloan. Sehari sepikul lebaran. Sepikul. Sepikul lah. Ibu, ya Allah. Sama bapak lah kan berdua? Bapaknya cuma genjot. Iya, ngaduk pakai tangan, manual. Ya Allah, Allahu Akbar. Manual. Allahu Akbar. Ini kan tradisional zaman dulu nih. Dia tahun berapa berdiri tuh dulu? Tahun lah 90-an ni lah. Iya, tu. Kalau kakak 90-an. Bener. Kalau aku baru kan pas udan jual kemana-mana kan. Iya. Akbar.